လဵဝ်ႁဝ်းၵေႃႈတေႁႃၼႃႇ။ ပေႃးၼၼ် ႁဝ်းၵေႃႈၶိုၼ်းပိုတ်ႇတူဝ် Microsoft Word ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းပႆႇယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ တၢင်းၼႂ်းတိုၼ်းၼမ်ၼႃႇ။ ႁဝ်းပိုတ်ႇၶဝ်ႈမႃးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈလႆႈ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈပိုတ်ႇတီႈၼႆႈယဝ်ႉၼႃႇ ႁဝ်းၵေႃႈၶိုၼ်းဢဝ်ၸေႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢဝ်ၸေႈၶႃႈ။ တီႈႁဝ်းၵေႃႈ ၵႂႃႇၽဵၵ်ႉလႄႈယွတ်ႈၶႃႈၼႃႇ။ ဢဝ်ၸေႈၶိုၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ A4 ၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢဝ်ဝႆႉၼႆႉၶႃႈ ၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၾွၼ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈဝႆႉ 14 ၼႃႇ။ ၸၢင်ႈဝႃႈၼၼ်ၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၼႂ်းလၢႆးၸႂ်ႉတိုဝ်း တီႈတၢင်းၼႃႈတင်းသဵင်ႈၼႆႉလႄႈဝႃႈ ၸမ်မူတ်းယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈလႆႈဝႃႈ ပွင်ႇၸႂ်ၵၼ်မူတ်းယဝ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ပိုတ်ႇယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးပိုတ်ႇယဝ်ႉ ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆ တီႈဢၼ်ၼႆႉ ၶၵ်ႉတွၼ်ႈၽၢႆႇၼႆႉၶႃႈၼႃႇ တေမီးၶေႃႈထၢမ်ဝႃႈ ဢမ်ႇသွၼ်ၶႃႈႁႃႉ ၼႆၶႃႈၼႃႇ တီႈၼႆႉ တီႈသွၼ်ဢဝ်ဝႆႉၵႃႈ မၼ်းပဵၼ်တီႈၶၵ်ႉတွၼ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈလႆႈၶၢမ်ႈၵႂႃႇ ပေႃးဝႃႈၶဝ်ႈမႃးတူၺ်းယူႇယူႇတႄႉ ပေႃးႁဝ်းၵႂႃႇမႃးၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းတေပဵၼ်မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ သၢႆႉသတၢႆႇဝႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ပႆႇၵႃႈၼႆႉ မၼ်းတေၶဝ်ႈတၢင်းတိုဝ်း မိူဝ်ႈဢၢတ်ႈၸႃႇၵူဝ်းၶဝ် တႅမ်ႈလိၵ်ႈႁဵတ်း တီႈသိတ်ႉဢၼ်ယႂ်ႇယႂ်ႇၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းႁဵတ်းတီႈသိတ်ႉဢၼ်ယႂ်ႇယႂ်ႇၼႆႉ မၼ်းတေမီးပိူၼ်ႈလႆႈၶဵင်ႇဝႆႉတီႈၼႆႈၶႃႈ။ ႁဝ်းတေလႆႈၶဵင်ႇဝႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ႁူဝ်ၶေႃႈလူင်ၼႆႉ ႁဝ်းတေဝႆႉတူဝ်လိၵ်ႈၵုင်ႇတၢင်ႇၸိူဝ်ႉႁိုဝ်ၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ႁဝ်းတေႁဵတ်းၶဵင်ႇဝႆႉၼႆၼႆၶႃႈ။ ၵေႃႈၼႆ ႁူဝ်ၶေႃႈဢွၼ်ၼၼ်ႉ တေဝႆႉၵုင်ႇတၢင်ႇၸိူဝ်ႉႁိုဝ် ၶဵင်ႇဝႆႉၼႆၼႆၶႃႈ။ ၵေႃႈၼႆ ႁူဝ်ၶေႃႈယွႆႈ ႁဝ်းတေဝႆႉတူဝ်လိၵ်ႈၵုင်ႇတၢင်ႇၸိူဝ်ႉႁိုဝ် ဢၼ်ႁဝ်းဢဝ်ၶေႃႈၵႂၢမ်းဢၼ်ပိူၼ်ႈၼၼ်ႉ ႁဝ်းဢဝ်မႃးတီႈႁဝ်း ႁဝ်းတေဝႆႉသႂ်ႇၼႂ်းမိုဝ်းထိုဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းတေလႆႈႁဵတ်းသႂ်ႇတီႈဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ။ ပေႃးႁဵတ်းသႂ်ႇတီႈဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းႁဵတ်းသႂ်ႇၼႆ ႁဝ်းၶႃႈ ၵႃႈၶႂ်ႈပေႃႉလိၵ်ႈ ၾွၼ်ႉပဵၼ်လၢႆးလႂ်ၵေႃႈယဝ်ႉၶႃႈဝႃႈ ပေႃးႁဝ်းမႃးၼဵၵ်းသႂ်ႇတီႈၼႆႈၼႆႉ မၼ်းတိုၼ်းပဵၼ်ၸွမ်းၼင်ႇမိူၼ်ၵၼ်မူတ်းၶႃႈ၊ ပဵၼ်ပိူၵ်ႇလဵဝ်ၵၼ်မူတ်းၶႃႈၼႃႇ။ မၼ်းတေၸႂ်ႉၸိုဝ်ႈဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵမ်ႈၼမ်ၵေႃႈ လႆႈႁဵတ်းတီႈ ဢၢၼ်ႇပၼ်ႇတိတ်ႉတႄႉၵေႃႈ မၼ်းသွၼ်တီႈၶူႈၵၼ်ၼေႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႃႈမၢင်ပွၵ်ႈၵေႃႈ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉ သွၼ်ဝႆးၵႂႃႇၼႃႇၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ တၼ်းၶိုတ်းၼႆႉၵေႃႈ လႆႈမီးလၢႆၸဝ်ႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉဝႆႉၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ၶျဵင်းသတၢႆးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶျဵင်းၶႃႇလႃႇ ၶျဵင်းၾွၼ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉတႄႉ မၼ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇပေႃးယၢပ်ႇၼႆႉတႄႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ တီႈၼႆႈသမ်ႉ တေမီးသင်ၼႆၶႃႈၼႃႇ၊ ၵေႃႈတေမီး ၶႃႇလႃႇ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈတေသႂ်ႇ တီႈပႃႇလႅၵ်ႉလိၵ်ႈၵေႃႈ တေဢမ်ႇပေႃးပိူင်ႈၵၼ်တင်းဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၼႆႉ ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ သမ်ႉတေပဵၼ်ပွင်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၸၢင်ႈပွင်ႇၼႆႉ ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၶႃႈလႃႇ ၼႆႉ ပေႃးၼႆႉ ႁဝ်းဢဝ်ႁေၶႃႈၼႃႇ ၵူႈ ႁဝ်းၶႃႈ ၵွပ်ႉၽီႇၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵွပ်ႉၽီႇၶႃႈ၊ ၵွပ်ႉၽီႇဝႆႉသၢမ်ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈလႄႈ။ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈပၼ်သလႅတ်ႉ ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ပၼ်သွင်မႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉ ၼဵၵ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးၼဵၵ်းၼႆႉၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ်ႁၢင်ႈ ၸိူင်ႉၼႆဝႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇႁဝ်းၶၼ်ဝႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈတေမိူၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇၵဵဝ်ႇၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၶိုၼ်းပၼ်သလႅတ်ႉၶိုၼ်းၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၶိုၼ်းဢဝ်ၼႆႁႄႉ ၼဵၵ်းၼူဝ်ႇပေႃးတိူဝ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈတေမီးယူႇၶႃႈၼႃႇ။ ၼႆႉၶႃႈ။ ပေႃးၶႂ်ႈၶွပ်ႇၼိုင်ႈၽၢႆႇၼႆၵေႃႈ ၼဵၵ်းၼႆႉၶႃႈ။ ၶွပ်ႇ ၶႂ်ႈၼႂ်းၵၢင်ၼႆၵေႃႈ ၼဵၵ်းၼႆႉ။ ၸၢမ်းၼဵၵ်းတူၺ်း မၼ်းပဵၼ်ႁၢင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ တီႈ ထရူဝ်း ထဵပ်ႇပိူဝ်ႇ ၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈၶႂ်ႈၸၼ်ႁင်းၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈၸၼ်လႆႈ ပဵၼ်ႁဝ်းၶႃႈၶႂ်ႈၸၼ်ၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးၵႃႈၸိူင်ႉၼၼ်တႄႉ ႁဝ်းၶႃႈတေပႆႇယိပ်းၵမ်းသိုဝ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉသမ်ႉပဵၼ်ဢၼ်မွတ်ႇ ဢၼ်မွတ်ႇၼႆႉ မီးထႅင်ႈတီႈၶႃႈၼေႃႈ၊ တေပႆႇမီးတီႈၼႆႈၵမ်းလဵဝ်ၶႃႈ၊ တေပဵၼ်ၾူဝ်းတႃး။ ဢေႃႈ မီးထႅင်ႈၶႃႈ၊ မီးထႅင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မီးထႅင်ႈဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ၊ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼႆႉ၊ ဢၼ်ၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းၵႂႃႇပၼ်သလႅတ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ မၼ်းၵေႃႈတေပဵၼ်တုမ်ႇၶႃႈၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈ ၶႂ်ႈၼဵၵ်းဢၼ်ၼႆႉၼႆၵေႃႈ ယူႇတီႈႁဝ်းၶႃႈ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းၼႆႉၼႆၵေႃႈ ယူႇတီႈႁဝ်းၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၸၢမ်းၼဵၵ်းတူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵေႃႈငၢႆႈငၢႆႈၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းၶျဵင်ႇလႄႈပႅပ်ႇမၼ်း ႁဝ်းၶႃႈ ၶႂ်ႈၶျဵင်ႇၸိူင်ႉႁိုဝ် ယူႇတီႈႁဝ်းၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ပႆႇၵဵဝ်ႇၼႆႉၼႆၵေႃႈ ဢဝ်ဝႆႉၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ဢေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ သမ်ႉပဵၼ် တီႈႁဝ်းၶႃႈ ပၼ်မၢႆၶိတ်ႇမၼ်း။ ၵမ်းၼႆႉ ၼႆႉ ႁဝ်းတေလႆႈသႂ်ႇ တီႈမၢႆၶႃႈ မၢႆလိင်ႉၶႃႈ 1 2 3 ၶႃႈၼႃႇ။ မၼ်းတေပဵၼ်ဢေႃႇတူဝ်ႇၵၢင်ၵူၺ်းၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးႁဵတ်းၼႆ ႁဝ်းၵေႃႈတွႆႇလူင်း ပဵၼ် 5 ပဵၼ် 6 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ပဵၼ် 7 ၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ပဵၼ် 7 ႁႃႉ ပဵၼ် 8 ႁႃႉ ၸၢမ်းႁဵတ်းလႆႈၶႃႈ ပဵၼ် 9 ႁႃႉ။ ငၢႆႈၶႃႈၼႃႇ ၶႃႈ တီႈဝႃႈၼႆႉၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈပေႃႉဢၼ်ၼႆႉဢဝ်ၼႆႉ ပေႃးပဵၼ်ထႅင်ႈဢၼ်ၼႆႉသမ်ႉ မၼ်းတေၵႂႃႇၸိူၼ်းၶႃႈၼႃႇ တဵမ်ပဵင်းၶႃႈၼႃႇ မၼ်းတေပဵၼ် 1 1 2 2 3 3 ၸိူဝ်းၼႆႉၵႂႃႇၶႃႈၼႃႇ။ မၼ်းတေၸိူၼ်းၵႂႃႇ မၼ်းတေလူင်းၵႂႃႇတၢင်းတႂ်ႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေတႅမ်ႈ ၼိုင်ႈဢၼ် ၼိုင်ႈဢၼ် ၼိုင်ႈဢၼ်ၼႃႇ မူၵ်ႇတႅၵ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈလူင်းၵႂႃႇၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတေၵႂႃႇတၢင်းၼႃႈထႅင်ႈၵႂႃႇၼႆၶႃႈ။ မၼ်းတေၶိုၼ်းပၼ်ႁႂ်ႈၼႆႁႃႉ။ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈၵႂႃႇတၢင်းၼႃႈ ၼဵၵ်းထၢပ်ႈ မၼ်းတေၵႂႃႇတၢင်းၼႃႈထႅင်ႈၵၼ်ၼေႃႈ။ ၼဵၵ်းထၢပ်ႈ မၼ်းတေၵႂႃႇတၢင်းၼႃႈၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈတေၶဝ်ႈတၢင်းတိုဝ်း မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေႁဵတ်း ႁူဝ်ၶေႃႈယွႆႈမၼ်းၼႃႇ။ မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ တီႈၼႆႈ ႁဝ်းၶႃႈတေဝႃႈ ၶေႃႈၼိုင်ႈၼႆၶႃႈလႄႈ ၶေႃႈဢၼ်ႁူဝ်ၶေႃႈလူင်လူင်ၼႆႉ ႁဝ်းသႂ်ႇဝႃႈ တီႈၼႂ်းၶွၼ်ႇထႅၼ်ႉႁဝ်းၶႃႈၼေႃႈ Philosophy in Management ၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ႁဝ်းၶႃႈတေသႂ်ႇႁူဝ်ၶေႃႈယွႆႈၵၢင်လင်။ မၢင်ပွၵ်ႈမႃး တေၸႂ်ႉတိုဝ်းမိူဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈ တႅမ်ႈၶေႃႈမၢႆပၢင်ၵုမ်ၶႃႈၼႃႇ။ မၼ်းပဵၼ်လွင်ႈလဵဝ်ဝႆႉ ပိူဝ်ႈၵၼ်မၼ်းမီးၵိင်ႇၽႄၵႂႃႇတၢင်းတႂ်ႈၼႆႉၼႃႇၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈတေတႅမ်ႈၶိုၼ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈဢၼ်ႁဝ်းၵေႃႈသႂ်ႇမၢႆၶပ်ႉမိူဝ်ႈၼႆႉ ပေႃးဢမ်ႇၵဵဝ်ႇၶိုၼ်းၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈၼဵၵ်းၼႆႉၶိုၼ်း ၼဵၵ်းၼႆႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၼွၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ၼဵၵ်းၼွၼ်း ၵေႃႈဢမ်ႇမီးၶႃႈၼႃႇ။ တူဝ်ၼႆႉၼႆႉၶႃႈ ပီႈၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉတီႈပွင်ႇဝႃႈ ၶဝ်ၸႂ်ႉတႃႇႁၢင်ႈၶႃႈၼႃႇၼႆႉၼႃႇ။ မၼ်းၵေႃႈလႆႈသႂ်ႇတၢင်းလင်ႁႂ်ႈၼႆႉ မီးၸဝ်ႈၶႃႈၼႃႇ မိူဝ်ႈပီၵၢႆ မၼ်းၸဝ်ႈမၼ်းလဵၵ်ႉမႅၼ်ႈဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းတႅမ်ႈ ပဵၼ်ၵႃႈၸိူင်ႉၼႆတီႈၶႃႈၼႃႇ ပဵၼ်ႁၢင်ႈႁႃႉၼႆႉ တီႈတႄႉမၼ်း မၼ်းပဵၼ်တီႈဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၶႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈတူၺ်းႁၼ်လိူင်လိူင်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႆႉ ၵႃႈၼႆႉၼိုင်ႈဢၼ် ၵႃႈၼႆႉသွင်ဢၼ်ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းၸႂ်ႉဝႆႉဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼႆႉ ၶႃႈၼႃႇ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈပၼ်သလႅတ်ႉၶိုၼ်း ၼဵၵ်းၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ဢမ်ႇမီးၶႃႈ တီႈၼႆႈႁၢႆၶႃႈ။ ၼႂ်းထူးတင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၼႆႉ ႁဝ်းတိုၵ်ႉၸႂ်ႉဢၼ်ၼႆႉလဵဝ်ဝႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵေႃႈၼႆ ပေႃးဝႃႈတႅမ်ႈၼႂ်း ဢႅတ်ႉသၢႆႉမႅၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ ႁဝ်းတေလႆႈဢဝ်ဢၼ်လႂ် ပေႃးၼႆၸိုင် ၼႂ်းႁူဝ်ၶေႃႈၶႃႈၼေႃႈ ၸၢမ်းတႅမ်ႈတူၺ်းလိၵ်ႈၶႃႈၼႃႇ ၼဵၵ်းဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ။ ၼဵၵ်းဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ၼဵၵ်းဢၼ်ၼႆႉႁေ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၼဵၵ်းထၢႆႉၶႃႈၼေႃႈ ၼဵၵ်းထၢႆႉၼၼ်ႉ TAB ၶႃႈ TAB ထၢႆႉၼိုင်ႈၶႃႈၼႃႇ ၼဵၵ်းထၢႆႉၼိုင်ႈၵမ်းၶႃႈ တႅမ်ႈၼႂ်းၵၢင်ၶႃႈၼႃႇ တေလႆႈတႅမ်ႈၶဝ်ႈၶႃႈၼႃႇ။ မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈလႆႈတႅမ်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈၼႆၶႃႈလႄႈ ၶွင်တႅမ်ႈၶႃႈၼႃႇ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈၼဵၵ်းထၢႆႉၼႆၶႃႈ မၼ်းတေၶဝ်ႈမႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ မၼ်းတေၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းၼႆႉၼိုင်ႈၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးၵူၼ်းလႂ်ၼႆႉ သႂ်ႇမႅၼ်ႈၶွင်ၶဝ်ၼႆႉ ၵူၼ်းၼႆႉ ၵၢၼ်ၼၼ်ႉ ပီႈၼႆႉ ၵၢၼ်သွၼ်ၵၢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၵမ်ႈၽွင်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၵမ်ႈၽွင်ႈတီႈၵေႃႈ သမ်ႉၸပ်းၶွင်ၶႃႈၼႃႇ ၶဝ်တေႁဵတ်းႁႂ်ႈတင်းမူတ်းၶႃႈ ပဵင်းၵၼ်မူတ်းၼႆၵေႃႈ မီးယူႇၶႃႈၼႃႇ။ တီႈတႄႉမၼ်း ႁဝ်းၵေႃႈ လူဝ်ႇတွႆႇထႅပ်ႉၶဝ်ႈလၢင်းၼႂ်းၼိုင်ႈၵမ်းၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၽွင်းၽႅဝ်တီႈၼႆႈၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ပေႃးဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈဢဝ်ၼႆႉဝႆႉၼႆ ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇတၢပ်ႈလူဝ်ႇတွႆႇလူင်းႁႂ်ႈၶႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈတွႆႇလူင်းၼႆ မၼ်းတေပဵၼ်ႁၢင်ႇၵႆၵၼ်ၶႃႈၼႃႇ၊ မၼ်းတေႁၢင်ႇၵႆၵၼ်ၼႃႇ။ မိူဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈၽႅဝ်တီႈဢၼ်ဝႃႈ ၽီႇလေႃႇၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ႁဝ်းၶႃႈတေသိုပ်ႇလူင်းတၢင်းလင်ၶႃႈၼႃႇ။ ၽီႇလေႃႇ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈတွႆႇသပိတ်ႉပႃးမၼ်းႁဵတ်းၼႆၶႃႈၼႃႇ၊ သပိတ်ႉပႃးၼႃႇ ၽႅဝ်ယၢဝ်းယၢဝ်းတၢင်းလင်ၶႃႈၼႃႇ တၢင်းတႂ်ႈၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇလဵၵ်ႉယၢၼ်ႁဵတ်းၼၼ်ႁေ ႁဝ်းၶႃႈတႅမ်ႈၵႂႃႇလဵၵ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ပေႃးႁဝ်းတႅမ်ႈႁႂ်ႈလဵၵ်ႉၼၼ်ႉလႄႈ မၼ်းတေပဵၼ်ယၢင်ႇမဵဝ်း မၼ်းတေႁၢင်ႇၵႆၵၼ်ၶႃႈၼႃႇ။ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈယၢၼ်ၼေႃႈ၊ မဵဝ်းတူဝ်လိၵ်ႈဢင်းၵိတ်ႉၵေႃႈယဝ်ႉ တူဝ်လိၵ်ႈတႆးၵေႃႈယဝ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇယၢၼ်ၵေႃႈ ၼႆၸိုင် ၼႆ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ၵႂၢမ်းတႆးၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵႂၢမ်းတႆးႁဝ်းဝႃႈ ပဵၼ်ႁိုဝ်မႃးၵေႃႈယႃႇ တႃႇတေလိုမ်းဢမ်ႇမီးၼႆၶႃႈ တႅမ်ႈၶွင်ႈသႂ်ႇ ၶွင်ႈသမ်ႉယၢၼ်ၼႃႇ ဢဝ်မႃးတႅမ်ႈ ပဵၼ်ႁိုဝ်မႃးၵေႃႈ ယႃႇတႃႇတေလိုမ်းဢမ်ႇမီးၼႆ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈလူင်ၼၼ်ႉ မၼ်းၵေႃႈၵၢင်ႈပွင်ႇၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးၼႂ်း academic writing မႃးၵမ်းလဵဝ်ၵေႃႈ ၶဝ်တေလႆႈၵႂႃႇၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ၵႂၢမ်းမၢႆတေမီးသွင်မဵဝ်း မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ ၵႂၢမ်းတႆးႁဝ်းဝႃႈ ၽိင်ႈမိူင်းဢမ်ႇလီယႃႉ ၽိင်ႈၽႃႉဢမ်ႇလီထွၼ် ၼႆၶႃႈလႄႈ ၽိင်ႈမိူင်းဢမ်ႇလီယႃႉ ၽိင်ႈၽႃႉဢမ်ႇလီထွၼ်ၼႆႉ မီးၵႂၢမ်းမၢႆသွင်မဵဝ်းၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးၶႃႈဢမ်ႇယၢၼ်ၵၼ်ၼႆ ဢမ်ႇႁူႉၶႃႈ။ ၽိင်ႈမိူင်းဢမ်ႇလီၼႆၶႃႈ ပေႃးၵိုတ်းဢၼ်ယၢၼ်ၵၼ်ယႃႉ ၽိင်ႈၽႃႉဢမ်ႇလီ ၵိုတ်းဢၼ်ၶိုၼ်းယၢၼ်ထွၼ်ၼႆ ပွင်ႇဝႃႈ တီႈပွင်ႇၼႆႉ ၽိင်ႈမိူင်းဢမ်ႇလီၼႆႉ တေလႆႈယႃႉ ၽိင်ႈၽႃႉဢမ်ႇလီၼႆႉ တေလႆႈထွၼ်ၼႆ ၵႃႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵေႃႈၼႆ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈၶိုၼ်းတႅမ်ႈထႅင်ႈမဵဝ်းၼိုင်ႈ ၽိင်ႈမိူင်း ၼႆၶႃႈၼႃႇ ယၢၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇလီယႃႉ ၽိင်ႈၽႃႉ ၵိုတ်းႁႅင်းယၢၼ် ဢမ်ႇလီထွၼ်ၼႆ ပွင်ႇဝႃႈ ၽိင်ႈမိူင်းၼႆႉ ယႃႇပေယႃႉ ၽိင်ႈၽႃႉ ယႃႇပေထွၼ် မၼ်းၵႂႃႇၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ လၢႆးတႅမ်ႈ ဢႅၵ်ႉၶႅတ်ႉတမိၵ်ႉ ဢႅၵ်ႉၶႅတ်ႉတမိၵ်ႉ ပွင်ႇဝႃႈ ဢၼ်ၶိုၵ်ႉၸၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈတႅမ်ႈဢင်းၵိတ်ႉၼႆၵေႃႈ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈတႅမ်ႈၸပ်းၵၼ်ၼႆၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ၽိတ်းယဝ်ႉၶႃႈ ၽိတ်းယဝ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ တီႈပွင်ႇၵေႃႈၽိတ်း မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ မၼ်းၽိတ်းယဝ်ႉၶႃႈၼႃႇ၊ ဝႃႈႁၼ်သီလႅင်လႅင်ၶႃႈၼႃႇ။ ၵေႃႈၼႆ ဢႅၼ်ႇတူတ်ႉ ႁူး ဢႃႇ ၼႆႉ မၼ်းလူလႆႈၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ ပွင်ႇဝႃႈ ၵူၼ်းလူမၼ်းၵေႃႈယၢပ်ႇ၊ ပၵ်းတၢင်ႇၼႂ်း ဢႃႇသၢႆႇမႅၼ်ႉၵေႃႈ မၼ်းတေမႅၼ်ႈၶႃႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵမ်ႈၽွင်ႈၼႃႇ ၵမ်ႈၽွင်ႈၼႆႉၵေႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈၵဵဝ်ႇဝႃႈ ၵမ်ႈၼမ်ၵႂႃႇၼႃႇ ႁဝ်းၶႃႈလႆႈဢဝ်ပိုင်ႈဢိင် တီႈၼႂ်းဝႅပ်ႉသၢႆႉႁႃႉ ၵူးၵိူဝ်ႇ ၵေႃႈၶဝ်ႈမႃးၶႃႈၼႃႇ။ မၢင်ပွၵ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးႁဝ်းပဵၼ်ဝိူတ်ႉႁဝ်း ႁဝ်းမႃးပဵတ်ႉသႂ်ႇၼႆ ၵိုင်ႇၵၢင်ႁူႉၵမ်းလဵဝ်ႁဝ်းဢႃႈ ပေႃးသႂ်ႇၼႂ်းၼႆႉၼႃႇ မၼ်းတေၶဵဝ်ၼႆႉ တူဝ်လိၵ်ႈမၼ်းတေပိူင်ႈၵၼ်ၼႆႉ ၾွၼ်ႉသၢႆႉမၼ်းတေပိူင်ႈၵၼ်ၼႆႉၼႃႇ မၼ်းၵေႃႈမီးၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ဢၼ်ၼႆႉ လၢတ်ႈၼႄလၢႆး ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈတေတႅမ်ႈၵၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယႃႇပေတွႆႇလူင်းႁႃႉ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉ မူၵ်ႇတႅင်မၼ်းၽႅဝ်တီႈၼႆႈယဝ်ႉၼႆ မူၵ်ႇတႅင်ၶႃႈတွႆႇလူင်းၼႆၶႃႈလႄႈ မၼ်းတေမႃးတေႇၼႆၶႃႈၼႆႉ။ ၼႆႉၶႃႈ မူၵ်ႇတႅင်တေမႃးတေႇၵၼ်ၼႆၼၼ်ႉတီႈၶႃႈ။ ယၢၼ်ၵေႃႈ မၼ်းတေယၢၼ်ၵႃႈႁၼ်ၼႃႇ။ ၸဝ်ႈၽူႈၵေႃႈ တေလႆႈႁၼ် ၼႃႈႁဵတ်းၵၢင်ႈထႅဝ်ၼႆႉ ယၢၼ်ၵႃႈႁႅင်းၼႃႇႁႃႉ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇတွႆႇလူင်းၼႆ မၼ်းတေၸပ်းၵၼ်ၶႃႈၼႃႇ။ မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ ထတ်းထီလိူၼ်း ၾီႇလေႃႇသေႃႇၾီႇ ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ မၼ်းတေၸပ်းၵၼ်ဝႆႉၶႃႈၼႃႇ။ မၼ်းတေႁၢင်ႇၵၼ်ၶႅၼ်း ၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈၵူႈဝႆႉ ၵူႈၽွင်ႈၶႃႈ။ တေၸႅင်ႈၶႃႈၼႆႉၼႃႇ။ ဝႆႉၵႃႈ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈယဝ်ႉၵႂႃႇ ၼိုင်ႈပရႃႇၵရႅပ်ႉၶႃႈၼႃႇ ႁဝ်းၶႃႈယဝ်ႉၵႂႃႇ ၼိုင်ႈပရႃႇၵရႅပ်ႉယဝ်ႉၼႆတႄႉၵေႃႈ သမ်ႉတေလႆႈယၢၼ်ၼေႃႈ။ သမ်ႉတေလႆႈတွႆႇလူင်းၶႃႈၼႃႇ မူၵ်ႇတႅင်မၼ်းၶႃႈလႄႈ ၼိုင်ႈပရႃႇၵရႅပ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈယဝ်ႉၶႃႈ။ ၵေႃႈၼႆ ႁဝ်းၶႃႈတေသိုပ်ႇတႅမ်ႈၵႂႃႇထႅင်ႈ ပရႃႇၵရႅပ်ႉသွင်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈတွႆႇလူင်းၶႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈတွႆႇလူင်းၶႃႈ မၼ်းတေလႆႈယၢၼ်ၵၼ်မွၵ်ႈၼႆႉၶႃႈၼႃႇ မူၵ်ႇတႅင်ၶႃႈ။ လၢႆးၼႆႉ ပဵၼ်လၢႆးပွၵ်ႈဢၼ်လဵဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ပရႃႇၵရႅပ်ႉသၢမ်ၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈလႆႈတွႆႇႁႂ်ႈၼႆၶိုၼ်းၶႃႈ၊ တွႆႇသဝိတ်ႉ တွႆႇဢၼ်တႃး ဢၼ်တႃးၶႃႈၼႃႇ၊ ENTR ဢၼ်တႃးၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢေႃႈ ပေႃးပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ပွင်ႇဝႃႈ ပေႃးတေႁၼ်မိူၼ်ၸိူင်ႉ ပိူၼ်ႈတႅမ်ႈ ဢႅတ်ႉသ်သီႇ လႄႈသင် တႅမ်ႈ သီႇၸိူဝ်ႉသီႇလွင်ႈလႄႈသင်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈတေမႃးၸိူင်ႉၼႆၼႃႇ။ ဢသၢၵ်ႈၼႆႉ ပေႃးပဵၼ်ပိူၼ်ႈၶွင်ၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ မၼ်းထၢင်ႇလီဢေႃႈ။ မၼ်းထၢင်ႇလီၵႃႈ လီၵူႈသွင်ၵေႃႈ တေယွမ်းၽၢတ်ႇလႆႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးႁွတ်ႈတႅမ်ႈ တိုၼ်းမီးသီၶဵဝ်လႄႈသင် မီးသီလႅင်လႄႈသင် မၼ်းၶိုၼ်ႈပဵၼ်သဵင်ၵႃႈၼႃႇ။ ႁဝ်းၵေႃႈတေလႆႈမီးၼႃႇ ႁဝ်းၵေႃႈတေလႆႈမီး။ ၵူၺ်းၵႃႈ တီႈ ဢႃႇၸၢၼ်ႇပတိတ်ႉၶႃႈၼႃႇ မၼ်းၸႅင်ႈၼႄႇၼႄႇ ပီႈၸႂ်ႈ မၼ်းပေႃးၵေႃႈမႃး ႁဝ်းၵေႃႈၸႅင်ႈၸႅင်ႈၽိတ်းၶႃႈၼႃႇ ၼႆႉၵေႃႈ ၵူႈဝၼ်းၼႃႇ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ၸႅင်ႈဢႃႇၼႃႇ ပေႃးလႆႈၶွပ်ႈၼႃႇ ႁၼ်ၸႅင်ႈၼႃႇ မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ ပေႃးဝႃႈ ၾီႇလူဝ်ႇသေႃႇၾီႇ ၼႆႉ သွၼ်ၵၼ် မၼ်းထပ်းၵၼ်ၼႃႇၼႃႇ ႁဝ်းသႂ်ႇၵေႃႈမႃးပၼ် တီႈမီးတီႈ ၵေႃႈမႃးလႆႈၶႃႈလူး။ လၢႆးၸႂ်ႉၵရမႃႇၵေႃႈမႅၼ်ႈ တူဝ်လိၵ်ႈၵေႃႈမႅၼ်ႈ ဢဝ်ဝႆႉၵွၼ်ႇၼႃႇ ပိူဝ်ႈမၼ်းလႆႈႁၼ်လၢႆးတႃၶႃႈၼႃႇ လၢႆးၼႆႉပဵၼ်ယဝ်ႉၼေႃႈ။ ပိူဝ်ႈဝႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ၽၢၵ်ႇဝႃႈႁႂ်ႈ ၵူၼ်းၽီႁႂ်ႈၵူႈမႃးၼႆႉ မီးမႃး တီႈၼႆႈၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၵႃႈလိၵ်ႈလၢႆး ႁဝ်းၵေႃႈလႆႈတႅမ်ႈလိၵ်ႈဢင်းၵိတ်ႉၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈတႅမ်ႈလိၵ်ႈတႆးၵေႃႈ မၼ်းမိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ တီႈၼႆႈႁဝ်းၵေႃႈလိူၵ်ႈၾွၼ်ႉတႆးၶႃႈၼေႃႈ တီႈၼႆႈၶႃႈၼႃႇ။ တီႈၼႆႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈသႂ်ႇဝႃႈ ဢေယိင်းၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ဢေယိင်းၶႃႈၼႃႇ။ ဢေယိင်းၵေႃႈ မၼ်းတေပဵၼ်ၾွၼ်ႉတႆးၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဢေယိင်းၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈတေပဵၼ်ၾွၼ်ႉတႆးၶႃႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၼဵၵ်းဢၼ်ႇထႃႇၶႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၾွၼ်ႉတႆးၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈလိူၵ်ႈတီႈၼၼ်ႈ၊ ၾွၼ်ႉမၢၼ်ႈၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈလိူၵ်ႈတီႈၼၼ်ႈၶႃႈ။ ၵႆႉၵေႃႉၶႃႈပေႉ မၼ်းၸဝ်ႈ ၵဵတ်ႇ တႅမ်ႈတိတ်းသိတ်ႉဝႆႉ တၢင်ႇဝႆႉတီႈမိူင်းမၢၼ်ႈ မၼ်းၸင်ႇတႅမ်ႈၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်လိၵ်ႈမၼ်းတႅမ်ႈၼႆႉသမ်ႉ မၼ်းတေလႆႈလေႃး လိၵ်ႈဢင်းၵိတ်ႉၵမ်ႈၽွင်ႈၼႃႇ လိၵ်ႈမၢၼ်ႈၵမ်ႈၽွင်ႈၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မၼ်းၼႃႇ မီးပၼ်ႁႃသင်လႃႇၼႆ မၼ်းၼႃႇ ယၢပ်ႇလွင်ႈယၢပ်ႇမၼ်း။ ပေႃးမၼ်းတႅမ်ႈလိၵ်ႈမၢၼ်ႈၼႆ သမ်ႉမေႃၵႂႃႇလႅၵ်ႈၽၼ်းဢင်းၵိတ်ႉ၊ ပေႃးလႅၵ်ႈၽၼ်းဢင်းၵိတ်ႉ သမ်ႉမေႃလႅၵ်ႈလိၵ်ႈမၢၼ်ႈၼႃႇၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈၼႆ ႁဝ်းၶႃႈၶႂ်ႈတႅမ်ႈသွင်ဢၼ်ၸွမ်းလေႃးၵၼ်ၶႃႈလႄႈ။ မၼ်းၼႆႉမီးလၢႆလၢႆးၶႃႈ လၢႆးငၢႆႈ။ ၵႃႈၼႆ ႁဝ်းၶႃႈလိၵ်ႈတႆးဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ လိၵ်ႈတႆးဝႆႉဢေႃႈ။ ၵႃႈၼႆ ႁဝ်းၶႃႈသႂ်ႇလိၵ်ႈဢင်းၵိတ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးၼၼ်ၵမ်း ႁဝ်းၵေႃႈ ၾီႇလေႃႇသေႃႇၾီႇ ၼႆၵွၼ်ႇၶႃႈလႄႈ။ ႁဝ်းၶႃႈႁဵတ်းၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးယဝ်ႉ တီႈၼႆႈ လိၵ်ႈတႆးၼိုင်ႈတူဝ်ၶႃႈၼေႃႈ၊ ႁဝ်းၶႃႈၵူႈလိၵ်ႈတႆးၼႆႉ ၼိုင်ႈတူဝ် ပွႆႇဝႆႉၶႃႈ။ မႃးပွႆႇဝႆႉတီႈၼႆႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ လိၵ်ႈၵႃႈၼႆႉ ၼိုင်ႈတူဝ်ၶႃႈ၊ ပွႆႇဝႆႉတီႈၼႆႈၶႃႈၼႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ ပေႃးႁဵတ်းၼၼ်ယဝ်ႉၼႆ ႁဝ်းၶႃႈမႃးၵွပ်ႉပီႇၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ၊ ပၼ်သလႅတ်ႉၼႆႉ ၶွၼ်ထူဝ်း C ၶႃႈ။ ၼႆႉ ၶွၼ်ထူဝ်း C ၶႃႈၼႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ၶွၼ်ထူဝ်း C ပွင်ႇဝႃႈ ပဵၼ်ၵွပ်ႉပီႇၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈမွတ်ႇၶႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈတေတႅမ်ႈၼႆၶႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်လိၵ်ႈဢင်းၵိတ်ႉဝႆႉၶႃႈ၊ ႁဝ်းၶႃႈတေတႅမ်ႈလိၵ်ႈတႆး ႁဝ်းၶႃႈၶွၼ်ထူဝ်း V ၶိုၼ်းၶႃႈ။ ၶွၼ်ထူဝ်း V ႁဝ်းၵေႃႈ ၶိုၼ်းမႃးတႅမ်ႈႁႃႉၼႃႇ။ ပဵၼ်လိၵ်ႈတႆးႁႃႉၼႃႇ။ တၢင်းႁၢင်ႈလီမိူင်းတႆးႁႃႉ။ ၵႃႈၼႆ ႁဝ်းၶႃႈ ၶႂ်ႈၶိုၼ်းတႅမ်ႈလိၵ်ႈဢင်းၵိတ်ႉ ၶိုၼ်းပဵတ်ႉႁႂ်ႈၼႆၶႃႈ။ ၵႃႈၼႆႉၼႆႉ ႁဝ်းမႃးမွတ်ႇတူဝ်တၢင်းလင်ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ၊ ယႃႇပေၼဵၼ်မွတ်ႇတူဝ်တၢင်းၼႃႈ။ ပေႃးမွတ်ႇတူဝ်တၢင်းၼႃႈ ဢၼ်တၢင်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတေတႅမ်ႈလႆႈၶႃႈၼႃႈ။ မွတ်ႇတူဝ်တႂ်ႈ လိၵ်ႈတႂ်ႈၼႆႉတၢင်း ၸွင်ႇႁႂ်ႈၶိုၼ်းၼဵၵ်း ဢၼ်ႁဝ်းၵႂႃႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸွင်ႇႁႂ်ႈၶိုၼ်းတႅမ်ႈ ႁဵတ်းၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ လၢႆးပေႃႉလိၵ်ႈဢင်းၵိတ်ႉ လိၵ်ႈ ဢၼ်ၼႆႉ ၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈၸႂ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈၸႂ်ႉတူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ဝိၼ်းတူဝ်း ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၾွၼ်ႉဢၼ်မီးတၢင်းၼွၵ်ႈၵမ်းသိုဝ်ႈၶႃႈၼႃႇ။ ၵမ်ႈၼမ် ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈၸႂ်ႉတူဝ်ၼႆႉၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ်ၾွၼ်ႉၶၢင်ႈၽႃႇလႃႇၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ်ၾွၼ်ႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ၸၢႆးလူင်မၢၼ်ႇယိဝ်း မီးလူင်မၢၼ်ႇၶဝ်ႁႃႉ တေပဵၼ်ၽူႈယိင်းၶႃႈ ၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ တေပဵၼ်ၸေႃႇၵျီႇ လႄႈ ၼင်ႇယူႇၼီႇၶူတ်ႉလႆႈၶႃႈ။ ပေႃးၶႂ်ႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ ၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼႃႇ။ ၵႆႉမၼ်းၸၢင်ႈမီးပၼ်ႁႃ လၢႆလွင်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵႆႉၵႃႈမၼ်း မၼ်းၵေႃႈယိပ်းဢဝ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈၼႃႇ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ပေႃးၼၼ်ၼေႃႈ ၼႆႉ ၸဝ်ႈၼႆႉ ဢူဝ်ႇၶေႇ တႄႉဝႃႈ ယဝ်ႉၵႂႃႇၶႃႈၼေႃႈ လိၵ်ႈတႆး လိၵ်ႈမၢၼ်ႈ လေႃးၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၸွင်ႇမီး ၸဝ်ႈတူၼ်လႆႈပႃးလႆႈ ဢၼ်တႅမ်ႈၾႃႉလႆႈၶႃႈၼႃႇ ၾႃႉ ၾွၼ်ႉတႆးၶႃႈၼႃႇ။ ၾႃႉၽွမ်ႉမၼ်းၵေႃႈ တေပဵၼ်ၾႃႉတူၺ်းၶဝ်ႈထႆးၶႃႈၼႃႇ။ ၸွင်ႇမီးၶႃႈၼႃႇ တူၺ်းၵၼ်လီၼႃႇ။ ပေႃးၼၼ် ႁဝ်းၶႃႈၵႂႃႇတီႈၼႆႈၶႃႈၼႆႉ တူၺ်းၶႃႈၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ႁဝ်းၶႃႈၵႂႃႇတီႈၼႆႈၼႆႉၶႃႈ တီႈၾၢႆႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႃႈၼႆႉတေမီး ဢွပ်ႉသျိၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႂႃႇတီႈၾၢႆႇ ၵႂႃႇတီႈၾၢႆႇၼႆႉႁႃႉ ၼဵၵ်း ဢွပ်ႉသျိၼ်း ၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵႃႈၼႆႉတေမီးၼႆႉႁႃႉ ပရူဝ်ႇၾၢႆႇ ၼႆၼေႃႈ။ ၼႆႉႁႃႉၼႃႇ ပရူဝ်ႇၾၢႆႇ ၵႂႃႇတီႈ ဢေႃႇတူဝ်ႇၶေႃႇရႅၵ်ႉ ဢွပ်ႉသျိၼ်း ၼႆႉႁႃႉ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵႂႃႇတီႈ ဢေႃႇတူဝ်ႇၾေႃႇမႅတ်ႉ ၼႆႉႁႃႉၼေႃႈ။ ၼႆႉႁႃႉ ဢဝ်မၢႆဢၼ်ၶိတ်ႇဝႆႉၵၼ် ဢၼ်ပေႃးၶိတ်ႇဝႆႉၶႃႈၼႃႇ ဢဝ်ၼႆႉဢွၵ်ႇပႅတ်ႈၶႃႈၼႃႇ။ သထရိတ်ႉၶူတ်ႉ ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ မီးတႄႉ သမၢတ်ႉၶူတ်ႉၼႆႉ ဢဝ်ဢွၵ်ႇပႅတ်ႈႁႃႉ။ တွင်းတွင်းၶႃႈၼႆႉ ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ ၼဵၵ်း ဢူဝ်ႇၶေႇ ၶႃႈၼႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၼဵၵ်း ဢူဝ်ႇၶေႇ ၶႃႈ။ တႅမ်ႈလႆႈၶႃႈ ၼိုင်ႈ ၾႃႉ သွင် ဢေႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ပေႃးၼၼ် ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ ၾႃႉၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ မႄးဢဝ်ၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ တေမီးထႅင်ႈၼႃႈ တေမီးထႅင်ႈ ၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ ၼႆၶႃႈၼႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ တေတႅမ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ သီမဵဝ်းမဵဝ်း ပေႃးပိူၼ်ႈထၢမ်ဝႃႈ ႁႂ်ႈမီးလၢႆတူဝ် တူဝ်လိၵ်ႈမၼ်း ဢၼ်မီးယူႇၼႂ်းၼႆႉၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ၽွမ်ႉတႅၵ်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ၶႃႈၽေး တေၵႆႉၵႆႉတႅမ်ႈ ၾီႇလေႃႇသေႃႇၾီႇၶႃႈၼႃႈ။ ယႃႇပေၶၢတ်ႇႁၼ်ၶဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၽွမ်ႉတႅၵ်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမီးလၢႆတူဝ်ၼႆၶႃႈၼႃႈ တူဝ်လိၵ်ႈၶႃႈၼႃႈ။ ၶူးသွၼ် ဢၼ်ယၢဝ်းၵႂႃႇ ဢႃႇၸၢၼ်ႇပႃႇတီႇၼႆႉၶႃႈၼႃႈ ၶဝ်သွၼ်ၵႂႃႇၼႆႉၶဝ် မၼ်းၸႂ်ႉၵႂႃႇၼႆႉၶဝ် တႅမ်ႈၶႃႈၼႃႈ တႅမ်ႈမႃး မီးၼိုင်ႈၼၼ်ႉ 400 တူဝ် 600 တူဝ်ၼႆႉ တေမီးၶႃႈၼႃႈ။ ပေႃးလႆႈ 400 တူဝ် 600 တူဝ်ၼႆႉ တူၺ်းၵႃႈလႄႈ တလၢတ်ႇၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈ ဢၢၼ်ႇပဵၼ်ၵူႈဝၼ်းၼႃႈ တေလႆႈမႃးဢၢၼ်ႇတူၺ်း ၵူႈဝၼ်းငၢႆႈၼႃႈ။ ၼႆၶႃႈၼႃႈ တေမီးဢၼ်ၼႆႉ WORDS ဝိူတ်ႉၼႆႉၼႃႇ တီႈႁူၵ်းတူဝ်ၵေႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ပဵတ်ႉၼႆႉၼႃႇ ၼႃႈလိၵ်ႈ ဢၼ်ၼႆႉၼႃႇ ၾွၼ်ႉၼႆႉ သင်ၶၢၼ်ႇၼႆႉ English US ၼႃႇ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈႁူႉဝႃႈ တူဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမီးလၢႆတူဝ်။ မိူဝ်ႈၽွင်းႁဝ်းၶႃႈ တႅမ်ႈဢႅတ်ႉသေးလႄႈသင်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈတေယွၼ်းမႃးၶႃႈ ၼႂ်း IELTS လႄႈသင် ႁဝ်းၵေႃႈ တွပ်ႇၶဝ်ႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ တွပ်ႇၶဝ်ႈ ၸၼ်ႉၸွမ် ၶေႇတီႇတီႇ ၶႃႈၼေႃႈ ပိူၼ်ႈတေၸႂ်ႉတႅမ်ႈၶႃႈၼႃႇ တႅမ်ႈမႃး 150 ယႃႇႁႂ်ႈလိူဝ်ၶႃႈၼႃႇ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တူၺ်းတူဝ်လိၵ်ႈၼႆႉၶႃႈ၊ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ၊ ဝိူတ်ႉၼႆႉၶႃႈ၊ တူၺ်းၵႃႈၼႆႉၶႃႈၼႃႈ၊ ႁၼ်ၵမ်းသိုဝ်ႈၶႃႈၼႃႈ။ ပေႃးၼၼ်ယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၼႆႉၶႃႈ ပႆႇတေၶိုၼ်းၼႄထႅင်ႈဢၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈသမ်ႉ တေပဵၼ် ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈ ဢဝ်လဵၵ်ႉဢဝ်ယႂ်ႇၶႃႈ၊ ဢဝ်လဵၵ်ႉဢဝ်ယႂ်ႇ။ ပုင်မၢၼ်ၼႆႉ 100 ၶႃႈၼေႃႈ။ ပုင်မၢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ် 100 ၶႃႈၼႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ ၸၼ်ၶိုၼ်ႈ ၸၼ်လူင်း ပေႃးလူဝ်ႇထႅင်ႈၵေႃႈ တွႆႇဢၼ်တၢင်းလူင်းၶႃႈ၊ ပေႃးလူဝ်ႇၸဵင်ႇထႅင်ႈၶႃႈၼႃႈ။ ၼႃႈၶႃႈ ၸဵင်ႇၼႆႉ မီး 200 ပႅတ်ႈယဝ်ႉၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ တီႈၼႂ်းၶွမ်းၵူႈၸဝ်ႈၼၼ်ႉ ၸွင်ႇမီးဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ၊ ၸွင်ႇႁၼ်ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ။ 1 2 3 4 5 6 တင်းၼိုင်ႈ ၸွင်ႇႁၼ်ၶႃႈ၊ ၸွင်ႇမီးၵူႈၸဝ်ႈၶႃႈၼႄႇ။ ဢေႃႈၶႃႈ ပေႃးဢမ်ႇမီးၼႆၼႆႉၶႃႈၼႃႈ ၵႂႃႇတီႈဝိဝ်းၼႆႉၶႃႈၼႄႇ၊ ၵႂႃႇတီႈဝိဝ်း ၸွင်ႇႁၼ်ဝိဝ်းၶႃႈ၊ VIEW ၼႆႉ ၼဵၵ်းရူးလႄႈၼႆႉၶႃႈၼႃႈ၊ ၼဵၵ်းရူးလႄႈၼႆႉၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁဵတ်းၼႆ မၼ်းတေဢွၵ်ႇမႃးၶႃႈၼႃႈ။ ပေႃးၼဵၵ်းတၢင်းၼႆႉ ၼႆႉပဵၼ် ၵရိတ်ႉလၢႆးၶႃႈ၊ တၢင်းၼႂ်းၼႆႉ လဵၵ်ႉလဵၵ်ႉၶႃႈၼႃႈ၊ ႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇလူဝ်ႇၸႂ်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ပေႃးၼဵၵ်းဢၼ်ၼႆႉ ၼေႇဝီႇၵေးသျိၼ်း ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ၊ မၼ်းတေမႃးၼႄတၢင်းၼႆႉၶႃႈၼႆႉ၊ တေမႃးၼႄၽဵၵ်ႉႁဝ်းၶႃႈ မီးၵႃႈႁိုဝ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈဢမ်ႇလူဝ်ႇၶႃႈၼေႃႈ၊ ပေႃးဢမ်ႇလူဝ်ႇၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈမွတ်ႇၼႃႇ။ ႁဝ်းၵေႃႈဢဝ်လူးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ ၼႂ်းၶၼႃႇတီႈၼႆႈ ပဵၼ်လူးမူတ်းၶႃႈၼႃႇ။ မူတ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတေၶႂ်ႈတႅမ်ႈလိၵ်ႈၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶႂ်ႈမႃးတေတႅမ်ႈၵၼ်ၼႂ်းၵမ်းသိုဝ်ႈၼႆႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈတေတႅမ်ႈၵၼ်ၼႂ်းၵမ်းသိုဝ်ႈၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ႁဝ်းၶႃႈတေတႅမ်ႈတီႈၼႆႈၶႃႈၼႃႇ၊ မွၵ်ႈသိုဝ်ႈၼႆႉၶႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇၶႂ်ႈတေတႅမ်ႈတၢင်းၼႆႉ။ ႁဝ်းဢမ်ႇၼဵၵ်းဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ၊ ႁဝ်းတေၼဵၵ်းဝႆႉဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ ၼွင်ႉပူႇတႅင်ႇ။ ႁဝ်းၶႂ်ႈတေတႅမ်ႈၵၼ်ၼႆႉၼႆၵေႃႈ ပၼ်မၼ်းမၢႆၶဵဝ်ၵၼ်ၼႆႉၶႃႈ၊ ၼဵၵ်းၵၼ်ၼႆႉၵမ်းၶႃႈ။ ၸွင်ႇႁၼ်ၶႃႈၼႆႉ လမ်ႇလမ်ႇဢွၼ်ႇဢိတ်းၼႃႇ။ ၸွင်ႇႁၼ်ၶႃႈ။ ဢေႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၶႂ်ႈတေၵၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေၵၼ်ၼႆႉ၊ တေတႅမ်ႈၵၼ်ၼိုင်ႈၼႆႉ၊ ၼဵၵ်းၵၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လမ်ႇလမ်ႇ ပၼ်ၵၼ်ၼႆႉ။ ၵမ်းၼႆႉ ၶႂ်ႈၶိုၼ်းမႃးတေၵၼ်ၼႆႉ ႁႂ်ႈၵၼ်ၼႆႉၼႆၶႃႈလႄႈ၊ ႁဝ်းၶႃႈၸၢမ်းတေတူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ တေႁိုဝ်ၼဵၵ်းၵႂႃႇလႃႇ ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆ ၼဵၵ်းထၢႆႉၶႃႈ၊ TAP ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ၊ ၼဵၵ်းတူဝ်ၼႆႉဢဝ်ၶႃႈ။ ၸွင်ႇႁၼ်ၶႃႈ တီႈတၢင်းၽၢႆႇသၢႆႉမိုဝ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ ၸွင်ႇႁၼ်ၶႃႈ။ ၼဵၵ်းၵႂႃႇၶႃႈ၊ ပေႃးၼဵၵ်းၵႂႃႇၼၼ်ႉၵေႃႈ တေသိုဝ်ႉၼၼ်ႉလီၶႃႈၼႃႇ၊ တေပဵၼ်သိုဝ်ႉၼႆႉဝႆႉၶႃႈၼႆႉၼႃႇ၊ ၾီႇလေႃႇသေႃႇၾီႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းၼဵၵ်းထႅပ်ႉထႅင်ႈၵမ်းၵေႃႈ တေၵႂႃႇသိုဝ်ႉဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈပၼ်ဝႆႉၶႃႈ၊ ၾီႇလေႃႇသေႃႇၾီႇၶႃႈ။ မၼ်းၼႆႉ ၶဝ်ႈတၢင်းတိုဝ်းမိူဝ်ႈလႂ်ၶႃႈလႃႇၼႆ မိူဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈတႅမ်ႈပၼ် သၢႆႉမႅၼ်ႈဝႃႈ ၼဵမ်းၼႆၶႃႈၼႃႇ၊ NAME ၼဵမ်းၼႆၶႃႈလႄႈ၊ ႁူဝ်တႅၵ်ႈ ၼုမ်ႇၸဝ်ႈ ၼုမ်ႇတႆး ၼႆၶႃႈလႄႈ၊ ၼၼ်ႇတသႃႇမိၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၵေႃႈလႆႈ IND ၼႆၶႃႈၼႃႇ၊ ႁဝ်းၵေႃႈလႆႈၼဵၵ်း IND 57012010 မၼ်းတေလိုဝ်ႈပႅတ်ႈယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၵေႃႈ ယွမ်းသႂ်ႇ ႁူဝ်တႅၵ်ႈ 120 ၼႆႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မႃးထႅင်ႈၵေႃႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တွႆႇလူင်းႁႃႉၼႃႇ ၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တွႆႇႁႂ်ႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၸဝ်ႈဝိၸူဝ်းတ ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ၊ ID ႁူဝ်တႅၵ်ႈၶႃႈ၊ 57012010 ႁူဝ်တႅၵ်ႈ။ မႃးထႅင်ႈၸဝ်ႈ ႁဝ်းၶႃႈပဵၼ် ၵရုပ်ႉလဵဝ်ၵၼ်ၶႃႈၼႃႇ။ ၸဝ်ႈသီႇရိမၼ်ႇတ ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ၊ ID ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ 7012010 ၼႃႇ။ ႁဝ်းၶႃႈတေႁဵတ်းႁႂ်ႈပဵင်းၵၼ်လႆႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈဢဝ်သႂ်ႇဝႆႉလမ်ႇလမ်ႇၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၵေႃႈႁဝ်းၶႃႈ ယိူင်ႈၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈပၼ်သလႅပ်ႉၼႃႇ၊ ႁဝ်းၶႃႈဢဝ်ပၼ်သလႅပ်ႉႁႂ်ႈၼႆၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ဢွၵ်ႇပႅတ်ႈၶႃႈ၊ ဢဝ်ဢွၵ်ႇပႅတ်ႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶိုၼ်းဢဝ်ဢွၵ်ႇပႅတ်ႈႁႃႉ၊ မၼ်းဢွၵ်ႇပႅတ်ႈမူတ်းႁႃႉၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၵဵပ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶိုၼ်းသႂ်ႇၶိုၼ်းၶႃႈ သလႅပ်ႉၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈၶိုၼ်းပၼ်မၢႆႁႃႉၼႃႇ။ ႁဝ်းၶႃႈၶႂ်ႈတႅမ်ႈၵၢင်ႁႃႉ ၶႂ်ႈတႅမ်ႈၸိူဝ်ႉၼႆႉၵေႃႈမီးႁႃႉ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ မၼ်းတေမီးလၢႆမဵဝ်းႁႃႉၼႃႇ။ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈၼဵၵ်းၼိုင်ႈၵမ်း ပဵၼ်မဵဝ်းၼိုင်ႈ၊ ပေႃးၼဵၵ်းသွင်ၵမ်း တေပဵၼ်မဵဝ်းၼိုင်ႈၼႆ မၼ်းတေမီးလၢႆမဵဝ်းဝႆႉႁႃႉ။ ႁဝ်းတေၶႂ်ႈၵိုတ်းၽၢႆႇလႂ်ၼႆ ယူႇတီႈႁဝ်းႁႃႉၼေႃႈ။ ဝႆႉၵႃႈၼၼ်ႉလႄႈ ပိၵ်ႉသဵၵ်ႉဝႆႉၵွၼ်ႇႁႃႉ။ ဢေႃႈ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇႁူႉ ႁဝ်းၵေႃႈတႅမ်ႈ ဢဝ်ၵႃႈတဵၵ်းသႂ်ႇ တဵၵ်းသႂ်ႇ ၼမ်မၼ်းၼမ် ၵေႃႈမီးႁႃႉ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶဝ်ႈၼႂ်းတိုဝ်း ၵူႈၽွင်းဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈပဵၼ်ၵရုပ်ႉလဵဝ်ၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵရုပ်ႉၼမ်ႇပႃႇ 3 ၼႆႉၼႃႇ ႁဝ်းၶႃႈသႂ်ႇၵရုပ်ႉၼႆႉၼႃႇ ၵေႃႈလႆႈပဵၼ်ဢွၼ်ႇလၢႆး ႁဝ်းၶႃႈပဵၼ် 1 2 3 ၼႃႇ။ ၵႃႈၼႆႉ မၼ်းတေမီးဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼႆႉ ၸဝ်ႈၶူးၶဝ်တင်းသဵင်ႈၶႃႈၼေႃႈ ၵပ်းပီႈၸဝ်ႈၼွင်ႉၶဝ် တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၶႃႈ။ တီႈၼႆႈၼႆႉ မၼ်းတေမီး တီႈၼႆႈၶႃႈၼႃႇ ၸဵင်ႇ ၸွင်ႇႁၼ်ၶႃႈ ၸဵင်ႇၽၢႆႇၼႆႉၼႆႉ ၸွင်ႇႁၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၸဵင်ႇၽၢႆႇၼႆႉၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ပေႃးဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်တွၼ်ႈတႃႇပဵင်းတင်းသွင်ၽၢႆႇ ႁဝ်းတေလႆႈဢဝ်ၼႆႉၶႃႈ။ ၵေႃႈၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ပဵင်းတၢင်းၼႃႈမၼ်းၶႃႈၼႃႇ၊ တၢင်းလင် ၸွင်ႇပဵင်းၵၼ်ၶႃႈ။ တီႈၼႆႈ ၸွင်ႇပဵင်းၵၼ်ၶႃႈၼႃႇ၊ ပဵင်းၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈဢဝ်တၢင်းၼႃႈပဵင်းၼႆႉ၊ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးတၢင်းလင်ပဵင်း သမ်ႉတေႁဵတ်းႁိုဝ်ၶႃႈလႃႇၼႆ ၵေႃႈၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၼဵၵ်းၵမ်းၼိုင်ႈၶႃႈ၊ ၼဵၵ်းၵမ်း တေဢွၵ်ႇမႃးၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ၼဵၵ်းပၼ်ၵႃႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈတေပဵင်းတီႈသၢမ်ၼႆႉ ၵေႃႈၼႆႉ ႁႂ်ႈပဵင်းတူဝ်ႁူၵ်းၼႆၶႃႈ မူႇတႅၼ်ႇ။ ႁဝ်းၶႃႈတေၸၢမ်းတႅမ်ႈတူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၸွင်ႇတေပဵင်း ၵေႃႈၼႆႉ ႁႂ်ႈတူဝ်သၢမ်ၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵေႃႈၼႆႉ ႁႂ်ႈတူဝ်ႁူၵ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢိတ်ႉသ် ၼႆႉၶႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ မၼ်းပူၼ်ႉလႆႈၶႃႈၼႃႇ၊ မၼ်းလႆႈမွၵ်ႈၼႆႉၶႃႈ။ ၵႂႃႇတၢင်းၵမ်း ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵူႈတီႈၶဝ်ႈမႃး မွၵ်ႈၼႆႉၶႃႈလႄႈ မႃးတၢင်းၵမ်းၵေႃႈ ဢဝ်ၵႃႈၶႂ်ႈတႅမ်ႈၶႃႈၼႃႇ၊ မၼ်းၵေႃႈတေၵႂႃႇမွၵ်ႈ ထိုင်မွၵ်ႈၼႆႉၶႃႈၼႃႇ၊ မၼ်းတေဢမ်ႇလိူဝ်လႆႈၶႃႈ။ တေႁဵတ်းႁႂ်ႈၽၢႆႇၼႆႉ ပဵင်းၵၼ်တင်းသွင်ၽၢႆႇၶႃႈၼႃႇ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ဢၼ်ၼႆႉပွင်ႇဝႃႈ ႁႂ်ႈပဵင်း ၽၢႆႇၼႆႉပဵင်းၵၼ်ၼႃႇ။ ၵႆႉၵမ်ႈၼမ်တႄႉၵေႃႈ တေဢမ်ႇပေႃးမီးၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိုဝ်ႈယၢဝ်း တီႈသင် ႁဝ်းၶႃႈတေဢမ်ႇပေႃးဢဝ်တႄႉတႄႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵႃႈၼႆႉၵေႃႈ တေမီးထႅင်ႈ ၼႂ်းၵၢင်ၶႃႈၼႃႇ၊ ၼႂ်းၵၢင်ပဵင်း ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပေႃးလူဝ်ႇၶႃႈ၊ ႁဝ်းၵႃႈလူဝ်ႇလူဝ်ႇတႄႉ လူဝ်ႇဢၼ်မိူဝ်ႈၵႆႈၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ လူဝ်ႇတူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ မၼ်းမိူၼ်ၼင်ႇ ႁၢင်ႈႁႅဝ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ၵမ်ႈၽွင်ႈသမ်ႉၶႃႈၼႃႇ ၶဝ်တေၵျိူၵ်ႈႁႂ်ႈမၼ်းဝႆႉၵႆၵႆၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းဝႃႈဝႆႉၼိုင်ႈၶႃႈၼႃႇ၊ ၶွပ်ႇၼႆႉပဵၼ်ၼိုင်ႈၶႃႈၼႃႇ။ ၶွပ်ႇၼႆႉ တေမီးၼိုင်ႈၶႃႈၼႃႇ၊ တေမီးၼိုင်ႈၶႃႈၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ၵမ်ႈၽွင်ႈသမ်ႉ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈမၼ်းတႅမ်ႈလႆႈၵႂၢင်ႈၵႂၢင်ႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ႁဝ်းၵေႃႈ ၸၼ်ၼႆႉၵႂႃႇၶၢင်ႈဢဝ်လႆႈၶႃႈၼႃႇ။ ၼႃႇ ႁဝ်းၵေႃႈတႅမ်ႈလႆႈတီႈ ဢေႃႈၶႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈပေႃးၶဝ်ၵိၼ်လႆႈလၢႆလၢႆပွၵ်ႈၼႃႇ၊ မၢင်ၵမ်းၵေႃႈ ႁၢင်ႈလႆႈ မၢင်ၵမ်းၵေႃႈ ႁူႉ မၼ်း ၶဝ်တွပ်ႇ မၼ်းမႅၼ်ႈလႆႈ မီးဢႃႈ။ ၶႃႈပေႃးၵေႃႈ ဝႆႉႁႂ်ႈၼႆၼႃႇ၊ ၶဝ် မၼ်းၸႂ်ႈပၼ်ႁႃလူင်ၶဝ် ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆဝႆႉၼႃႇ။ ဢေႃႈၶႃႈ၊ ဢေႃႈ ၼၼ်ႉၶႃႈ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ ပေႃးဝႃႈ ႁဝ်းႁဵတ်းၼႆႁႃႉ ပေႃးႁဝ်းႁဵတ်းၼႆၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းသႂ်ႇၼႃႈလိၵ်ႈၼႆႉ မႅၼ်ႈဢဝ်ဝႆႉဢေႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ မူႇတႅၼ်ႇႁဝ်းၶႃႈၼႃႇ ၵေႃႈလႆႈသႂ်ႇၼႃႈလိၵ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ သႂ်ႇၼႃႈလိၵ်ႈမၼ်းၶႃႈ၊ ၼႃႈလိၵ်ႈၼႆႉၵေႃႈလႆႈ page number ၼႆႉ ႁႃမႃးၼေႃႈၶႃႈ။ မူႇတႅၼ်ႇၶႃႈလႄႈ ပေႃးၶႃႈသႂ်ႇၼႆႉ ၼၼ်ႉၵေႃႈ တေမႅၼ်ႈၼႃႇ ၸိူင်ႉၼႆ ၼၼ်ႉၵေႃႈ တေမႅၼ်ႈၵႂႃႇလႆႈၼႃႇ။ ပေႃးသႂ်ႇၼႃႈလိၵ်ႈ ပေႃးဢမ်ႇသႂ်ႇၼႃႈလိၵ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇမႅၼ်ႈတႄႉဢေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပၼ်ႁႃ ပဵၼ်ၶွင်ၵႄႈလႆႈၵမ်းဢေႃႈ၊ မၢင်ၵမ်းၵေႃႈ ႁၢင်ႈလႆႈ မၢင်ၵမ်းၵေႃႈ ႁၢင်ႈဢမ်ႇလႆႈၼႆ။ ဢူဝ်ႇၶေႇၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၼၼ် တွၼ်ႈဢၼ်ႁဝ်းၵႂႃႇၸႂ်ႉၼႆႉ တႃႇတေႁဵတ်းၼႃႈသိုဝ်ႈပပ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ မိူၼ်ၼင်ႇႁဝ်းႁိုဝ်လႃႇ ဝႃႈၼႆ မူႇတႅၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ တေပဵၼ်သႅင်သယၢမ်းႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ။ ဝၢႆးမႃးၵေႃႈ တေၼႄပႃး ပဵၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈလႆႈ တေလႆႈႁဵတ်းသႅင်သယၢမ်းၶႃႈၼႃႇ။ ႁဝ်းၶႃႈႁိုဝ်သႂ်ႇဢၼ်ၼႆႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေႁဵတ်းပႃးၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေလူႇၶႃႈၼႃႇ ပဵၼ်ပိူင်သႅင်သယၢမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ပေႃးၼၼ် ႁဝ်းၶႃႈၵႂႃႇတူၺ်း ထႅင်ႈၽၢႆႇၶႃႈၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ႁဝ်းၶႃႈၵႂႃႇတီႈ ဢိၼ်ႇသိူတ်ႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢိၼ်ႇသိူတ်ႉ ၼႆႉၶႃႈ ထႅမ်သႂ်ႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဝႃႈတႄႉၵေႃႈ ၵႂႃႇၶႃႈၼေႃႈ မၼ်းၵေႃႈတေမီးတီႈၼႆႈ ၶဝ်ႈၽဵၵ်ႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တေလႆႈပဵၼ်ၼႃႈသိုဝ်ႈပပ်ႉမၼ်း ပေႃးဝႃႈတေႁဵတ်းပပ်ႉၵေႃႈ တေမီး ပလႅင်ႉၽဵၵ်ႉ ၼႆႉ ၸဵၼ်ဝၢင်ႇပဝ်ႇ ပလဵၵ်ႉ ၽဵၵ်ႉ ပလဵၵ်ႉ ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတေႁၵ်းတေသင် ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပႆႇလူဝ်ႇၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၶႃႈပေႃးၶႂ်ႈတိုၼ်းၼႄတီႈလႂ်ၼႆ ၶႂ်ႈၼႄၼႆႉၶႃႈဢေႃႈ။ ၶႂ်ႈၼႄၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ထဵပ်ႉပိူဝ်ႇၼႆႉၶႃႈ။ ထဵပ်ႉပိူဝ်ႇၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈၼဵၵ်းၵမ်းၶႃႈၼႃႇ။ ႁဝ်းၵေႃႈၵျိူၵ်ႈ ၶႂ်ႈလႆႈလၢႆလွၵ်း တေႁဵတ်းလွၵ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၵေႃႈၵျိူၵ်ႈႁူၵ်းလွၵ်းၶႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈၵျိူၵ်ႈလၢႆလွၵ်း ႁဝ်းၵေႃႈဢဝ်လႆႈၶႃႈၼႃႇ။ ၸၢမ်းဢဝ်တူၺ်းၶႃႈ ၶႃႈပေႃးတေဢဝ်ဝႆႉသၢမ်ၶႃႈၼေႃႈ။ သၢမ်။ ၼေႃႈ ၵေႃႈၼႆႉၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈလိူၵ်ႈဝႆႉၸိူင်ႉၼႆ ႁဝ်းၵေႃႈလိူၵ်ႈလၢႆႉသတၢႆႇၶႃႈ တီႈႁဝ်းၶႂ်ႈလိူၵ်ႈ ၵေႃႈမီးတင်းၼမ်ၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ဢဝ်ယူႇယူႇၵေႃႈလႆႈ။ ၵမ်းၼႆႉ တေလႆႈတႅမ်ႈလိၵ်ႈထႆႇၼႆႉမႃးၼႆၶႃႈၼႃႇ ႁဝ်းၵေႃႈလိူၵ်ႈ ၾွၼ်ႉသၢႆႉၶႃႈ။ ႁဝ်းတေလႆႈပၼ်သလႅတ်ႉမူတ်းၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၵေႃႈပၼ် သလႅတ်ႉဢၼ်လဵဝ်ၶႃႈၼႃႇ မူတ်းလႅင်း ပၼ်သလႅတ်ႉၼႆႉဢၼ်လဵဝ်ၶႃႈၼႃႇ။ ပၼ်ၼႂ်းလိၵ်ႈတႆးၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်လိၵ်ႈတႆးၶႃႈၼႃႇ။ ပၼ်ပဵၼ်လိၵ်ႈဢင်းၵိတ်ႉၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်လိၵ်ႈဢင်းၵိတ်ႉ။ မူႇတႅၼ်းၶႃႈ ၶႃႈၼႆႉၼႆႉ ၶႃႈပေႃးပၼ်ဝႆႉ ဢေႇယိင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႇယိင်း သုၼ်ၼိုင်ႈၶႃႈ ထႅဝ်ၼႆႉ။ ၶႃႈပေႃးတႅမ်ႈၶႃႈၼႃႇ။ တၢင်းႁၵ်ႉၼႆႉၶႃႈၼႆႉ ၵေႃႈပဵၼ်မုၼ်ၸၢင်းၼုမ်ႇလၢႆလၢႆ ဢဝ်တၢင်းႁၵ်ႉ။ ၵေႃႈပေႃးမႃးထႅင်ႈတီႈၼႆႈ တႅမ်ႈလိၵ်ႈတႆးလႄႈၶႃႈ။ ၵေႃႈဝႃႈ ႁဝ်းပၼ်သလႅတ်ႉဢၼ်လဵဝ်ၶႃႈ။ ပေႃးၶႂ်ႈတႅမ်ႈလႆႈၵူႈဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ႁဝ်းၵေႃႈပၼ်သလႅတ်ႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ် ဢေႇယိင်းမူတ်း သၢႆးၵေႃႈတေပဵင်းၵၼ်ၶႃႈၼႃႇ လဵၵ်ႉၼိုင်ႈၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈယႂ်ႇၵေႃႈ ယူႇတီႈႁဝ်းၶႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈယႂ်ႇၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢိၼ်ႇသိူတ်ႉ ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ ႁဵတ်းၼႆဝႆႉဢေႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈ ဢိၼ်ႇသိူတ်ႉ ၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈ ဢဝ်ႁႂ်ႈၼႆၶႃႈၼႃႇ ၸွင်ႇႁၼ်ၶႃႈ တီႈၼႆႈ တီႇသၢႆး ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ တီႈ တီႇသၢႆး ၶႃႈၼႃႇ ႁဝ်းၶႃႈ တေၶႂ်ႈ ၽိူမ်ႉထႅင်ႈၶႃႈၼႆ ၼႆၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼႃႇ။ ႁဝ်းၶႃႈလဵၵ်ႉလႆႈၶႃႈၼႃႇ။ ႁဝ်းၵေႃႈၸၼ်လူင်းၶႃႈၼႆၶႃႈ။ တြေႃးပဵၼ်သွင်ဢၼ် တင်းမူတ်းၼႆႉၶႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢေႃႈ ၸွင်ႇႁၼ်ၶႃႈ တီႈ တီႇသၢႆႉၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈၼဵၵ်းတီႈၼိူဝ် ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ လႆႈတီႇသၢႆႉမွၵ်ႇမႃးၶႃႈၼႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇၼဵၵ်းတီႈၼႂ်းၶွမ်ႇၼႆႉ ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ၊ ပေႃးဢမ်ႇၼဵၵ်းတီႈၼႂ်းၶွမ်ႇ မၼ်းတေဢမ်ႇမွၵ်ႇမႃးၶႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈၼဵၵ်းတီႈၼႂ်းၶွမ်ႇၼႆႉၶႃႈၼႃႈ၊ ၼဵၵ်းၼႂ်းၶွမ်ႇ မၼ်းတီႇသၢႆႉဢွၵ်ႇမႃးၶႃႈၼႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ တီႈၼႂ်းၼၼ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၶႂ်ႈလိူၵ်ႈ ၼႆၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼႃႈ။ တီႈဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈတေတြေႃးၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈတေႁႂ်ႈယႂ်ႇယႂ်ႇႁႃႉၼႆၵေႃႈ ယူႇတီႈႁဝ်းၶႃႈလိူၵ်ႈဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်ႈၼမ်ၼႆၵေႃႈ တေပဵၼ်လဵၵ်ႉလဵၵ်ႉၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈႁဵတ်းၵႂႃႇ မီး ၼိုင်ႈ သွင် သၢမ် သီႇ ႁႃႈ ႁူၵ်း ၸဵတ်း ပႆႇပေႃးၶႃႈၼႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈလူဝ်ႇထႅင်ႈလွၵ်းၼိုင်ႈၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ မႃးတီႈတီႇသၢႆႇၼႆႉႁေ ၼႆႉတီႈတြေႃး ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ႁဵတ်းၼႆထႅင်ႈၵမ်းၶႃႈ။ ဢေႃႈ ၵူၺ်းၵႃႈ မၼ်းၽိတ်း ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇၵျိူၵ်ႈၼႆ ႁဝ်းၶႃႈၶႂ်ႈမွတ်ႇပႅတ်ႈၼႆၵေႃႈ တီႈဢီႇရႄႇသႃႇၼႆႉၶႃႈၼႃႈ ဢၼ်မွတ်ႇၼႆႉၶႃႈၼႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ မွတ်ႇပႅတ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉပႆႇမွတ်ႇပႅတ်ႈၼႆႉၶႃႈ ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇၵျိူၵ်ႈထႅင်ႈ မွတ်ႇပႅတ်ႈထႅင်ႈ လႆႈၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၵျိူၵ်ႈၶႃႈၼႃႈ ႁဝ်းၶႃႈမွတ်ႇပႅတ်ႈၶႃႈၼႃႈ ၵေႃႈလႆႈၶႃႈ။ ၶႂ်ႈမွတ်ႇၼိုင်ႈလွၵ်းၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼႃႈ။ ၶႂ်ႈမွတ်ႇၼိုင်ႈလွၵ်းၵေႃႈလႆႈ ၶႂ်ႈမွတ်ႇတင်းသဵင်ႈႁႂ်ႈၼႆၵေႃႈလႆႈ ၶႂ်ႈမွတ်ႇႁႂ်ႈၼႆ တင်းမူတ်းၵေႃႈလႆႈၶႃႈ။ ဢမ်ႇၼၼ် ၶႂ်ႈမွတ်ႇၼိုင်ႈလွၵ်းလဵဝ်ၵေႃႈလႆႈၼႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႂ်ႈ ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ မွတ်ႇၶိုၼ်းၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈၼႆႉသွင်ၵမ်းၶႃႈၼႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈမွတ်ႇၶိုၼ်းၶႃႈ။ ႁႃႉ ႁႃႉ ဢေႃႈ ၶႃႈယင်းၵိုတ်းထႅင်ႈ ၼိုင်ႈ ယင်းၶႃႈၼေႃႈ 1 မိၼိတ်ႉ။ ၵမ်းၼႆႉ ၶႃႈတေၶိုၼ်းသိုပ်ႇၼႄ ဢိၼ်ႇသိူတ်ႉ ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ တီႈဢိၼ်ႇသိူတ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈဢဝ်လွၵ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၶႂ်ႈဢဝ်ၵႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈ ယူႇတီႈႁဝ်း ဝႃႈၼႆသေတႃႉ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈ ဢမ်ႇလူဝ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇလူဝ်ႇၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ မွတ်ႇပႅတ်ႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းဝႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉမူၼ်ႇတႅင် ႁဝ်းတေႁဵတ်းမွၵ်ႈၵႃႈႁိုဝ်၊ ႁဝ်းတေဢဝ်မွၵ်ႈ မူၼ်ႇတႅင်ၶႃႈၼႃႈ၊ ႁဝ်းတေဢဝ်မွၵ်ႈၵႃႈႁိုဝ်။ တင်းၼမ်မၼ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတေဢဝ်မွၵ်ႈၵႃႈႁိုဝ်။ မွၵ်ႈမႃးလႃႈ၊ ၵေႃႈလူဝ်ႇႁိပ်ႈၼႅတ်ႈၵွၼ်ႇ။ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေဢဝ် number of column ၼႆႉ လၢႆဢၼ် number of row ၼႆႉ လၢႆဢၼ်ၼႆႉ ယူႇတီႈႁဝ်းၶႃႈသႂ်ႇၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပေႃးၽႅဝ်တီႈၵျွင်းၵေႃႈ ၸၢမ်းႁဵတ်းတူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၽုၵ်ႈမႃး ႁဝ်းၶႃႈ ဢဝ်ၵႂႃႇသိုပ်ႇထႅင်ႈၶိုၼ်းၶႃႈၼႃႇ။ ၶႃႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဝႆႈသႃႇၶႃႈ။